Tha duine-uasal an seo còmhla rium an-diugh, agus cò an t-ainm a th' ortsa? Is mise Pàdraig. Agus dè an cinneadh a th' agad, a Phàdraig? 'S e Dòmhnallach a th' annam. Glè mhath, 's e Dòmhnallach a th' annam. Agus dè an sloinneadh a th' agad? Pàdraig mac Ghoiridh 'ic Alasdair Dhùghaill Andy Iain Phàdraig. Agus a bheil mi fhìn 's tu fhèin càirdeach? Tha, 's tusa m' athair. Agus is tusa mo mhac. Taing do Dhia. Agus a bheil Gàidhlig agad? Tha Gàidhlig agam. Agus an do thog thu a' Ghàidhlig bho chionn bliadhna? Tha, do thog. Bho chionn 2 bhliadhna? Do thog. Bho chionn 5 bliadhna? Tha, do thog. Cuin a thog thu a' Ghàidhlig? Nuair a bha mi nam leanabh. Aha. Bha Gàidhlig agad a-riamh, bha? Bha. Dè an cànan eile a bh' agad a-riamh? A' Bheurla. Glè mhath, agus mar sin, chaidh do thogail le dà chànan? Chaidh. Aha. Tha thu dà-chànanach. Dà-chànanach. Tha, ciamar a tha sin? Gu math. A bheil thu toilichte no mosach gu bheil thu dà-chànanach? Tha mi toilichte. Toilichte gu leòr, tha? Gu bheil mi dà-chànanach. Dè an aois a tha thu a-nis, a Phàdraig? Tha mi 13 bliadhna. Agus cò às a tha thu? Tha mi à Ceap Breatainn. À Bràigh na h-Aibhne. Glè mhath. Ceap Breatainn. Yeah. Agus àite eile cuideachd? Agus ann am Miramichi. Agus càit a bheil Miramichi? Ann an New Brunswick. Glè mhath. A bheil Gàidhlig ann am Miramichi? Beagan, yeah. Tha. Tha Gàidhlig agadsa. Agus aig do mhàthair cuideachd. Tha, tha ise cuimseach math air a' Ghàidhlig, glè mhath. Ach chan eil Gàidhlig aig mòran a bharrachd ann am Miramichi. Chan eil mòran. Chan eil, chan eil. Agus 's e dannsair a th' annad? 'S e. Dè seòrsa dannsa a bhios tu a' dèanamh? Dannsa Èireannach. Dannsa Èireannach, agus càit an do dh'ionnsaich thu an dannsa Èireannach? Bho mo mhàthair. An do dh'fhaighnich mi dhìot dè an aois a tha thu? Dh'fhaighnich. Dh'fhaighnich, agus dè thuirt thu? 13 bliadhna. 13 bliadhna, eh? Agus tha thu a' dol dhan sgoil? Tha mi. Tha? Tha. Glè mhath, dè an ceum anns a bheil thu? Tha mi ann an ceum 8. Ceum 8, tha fhios sin. Agus dè na cuspairean a bhios tu a' dèanamh ann an ceum 8? Àireamhachd. Àireamhachd, glè mhath, math. Science. Language arts. Fraingis. Phys ed. Glè mhath. Cò bhios a' teagasg na Fraingis dhut? Mo mhàthair. Agus a bheil i math gu teagasg? Tha. Tha. Mar sin, cia mheud cànan a th' agad? Tha trì cànan agam. Dè na trì cànanan a th' agad? A' Bheurla, a' Ghàidhlig agus an Fhraingis. Agus eadar a' Bheurla, a' Ghàidhlig agus an Fhraingis, dè an cànan as fheàrr? A' Ghàidhlig. 'S e a' Ghàidhlig as fheàrr. Aha. Agus tha latha mòr a' tighinn dlùth dhuinn, dè an latha mòr a bhios sin? An Nollaig. A bheil fhios agad gu bheil dà Nollaig ann? A bheil? Tha. Tha. A bheil cuimhne agad air sin? Feadhainn, tha e às dèidh an Nollaig Mhòir. Sin agad e, an Nollaig Bheag. An Nollaig Mhòr ann agus an uair sin an Nollaig Bheag. A bheil fhios agad cia mheud latha a th' ann eadar an Nollaig Mhòr agus an Nollaig Bheag? Smaoinich air an t-òran. Ochd? An e? Dè an t-òran a th' ann? An 12 latha dhen Nollaig. Ceart? Oh, okay. 12 latha eatarra. Tha. Agus dè bhliadhna a tha seo? Dà bhliadhna, 2000. 2014. 2014. Agus ann an 2014, dè na rudan a bhios a' chlann, na co-aoisean agad, sin a' chlann a tha an aon aois riut, na co-aoisean agad, dè na rudan a bhios iadsan ag iarraidh airson na Nollaig? Na gillean, co-dhiù. Stuth airson a bhith a' cluich a-muigh, agus geamannan video, is dèideagan agus rudan mar sin. Dè seòrsa dèideagan? Ainmich pàirt dhiubh. Action figures, plèanaichean. Càraichean. Lego? Lego. Tha suim aig feadhainn cho sean riut ann an Lego fhathast? Beagan. Tha. Agus dè na rudan a bhios iad ag iarraidh airson a bhith a' cluich a-muigh? Ball-coise, ball-basgaid. Rudan mar sin. Agus a bheil thusa an dùil gun robh gille math annad fad na bliadhna seo? Tha, is math a chur. Seadh, tha sin math. Agus a bheil rud sam bith, ò, tha caraidean agad aig a bheil a' Ghàidhlig? Tha. Cò iad? Tha Niall ann, agus Stefan, agus Seumas, Aonghas, Eòs, Alasdair. Am bi thusa a' bruidhinn na Gàidhlig riutha? Bidh. Agus an e, a bheil iad a' coimhead air an aon aois fhèin? Tha. Agus mar sin 's e do cho-aoisean a th' annta sin cuideachd, yeah? Ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn sin, gu bheil Gàidhlig aig feadhainn òga? Nuair a bha mise beag, cha robh Gàidhlig aig feadhainn òga, agus bha sinn, bha an t-eagal oirnn gun robh a' Ghàidhlig a' dol bàs. Ciamar a tha thusa a' faireachdainn a-nis, gu bheil Gàidhlig aig feadhainn òga? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig a' dèanamh nas fheàrr. Agus ciamar a, an e rud math sin? Tha. Aha. Nuair a dh'fhàsas tusa suas, am bi clann agad? Tha mi a' smaoineachadh. Dè na cànanan a bhios tu a' bruidhinn ris a' chloinn? A' Ghàidhlig agus ma dh'fhaodte a' Bheurla. Agus a bheil, tha trì cànanan agad a-nis, ha? Cò iad sin? A' Bheurla, a' Ghàidhlig agus a' Fhraingis. Agus cò as fheàrr? A' Ghàidhlig. A' Ghàidhlig. Agus am bu toil leat cànanan a bharrachd a bhith agad? Bu toil. Agus dè na cànanan a tha sin? Spàinntis, Laidinn, Gearmailtis, Iapanach. Dè mu dheidhinn a' chànan anns na h-àiteachan anns a' cheàrnaidh seo? Mi'kmaq. Bu toil leat sin? Bu toil leam Mi'kmaq a thogail cuideachd. Agus sin na cànanan a tha thu airson togail fhathast, eh? Yeah, glè mhath. Uill, a Phàdraig, tapadh leat airson bruidhinn rinn an-diugh, agus tha mi an dòchas gum bi Nollaig shona agad, nuair a thig an Nollaig. Glè mhath. Tìoraidh, a bheil thu a' faicinn? Beannachd leibh.